कई करूँ यार, बैठो बैठो टाइम पास नी वी रियो मारो। क रे रागुड़ा, खेलवा चलांगे अपनी गाम में, गाम में खेलांगा पकड़म पाटी। हाँ, चल चल, मंदरा में खेलांगा पकड़म पाटी ने, गुआ उदी ने, बर्फ पानी ने, सब खेलांगा अभी चल, घोड़ा बादाम खाए ने। अरे खेलवा तो चल चलूँ, पर अबार नी चलूँ यार, अबार माँ घरे कोई कोनी यार, अबार नी चलूँ मूँ। अशो कर, यहाँ ई बैठा बैठा खेलां अभी तो। यहाँ कई खेलां बैठा बैठा, तू बता। बैठा बैठा भी गोलो वणी ने खेलां, अटली मटली। हाँ, हाँ, हाँ यार, अटली मटली खेलां यार। घणा दिन हो गया अटली मटली खेले। अटली मटली खेलां आज। वाह, चालो जदी फिर गोलो वणी लो। चलो, शुरू करो। अरे, मूँ बोलूँ अटली मटली तो। नी, नी, मूँ बोलूँ हाँ। अरे नी, मूँ बोलूँ हाँ। हर दाण तू बोले, अणी बार मूँ बोलूँ हाँ। कशो वारो बोलेगा, मने बता। मूँ तो बोलूँ हाँ, अटली मटली डाम डड़ेली, जीमण बैठा नक्कादा, नक्कादा की काली टोपी, काला हो करसन जी, भूरा हो मक्खन जी ने, राम जी ने डंको फेंक्यो, जीत्या हनुमान जी। यो बोलूँ हाँ मूँ तो। हाँ, मूँ तो यो नी बोला दूँ, यो होगा नी, वो बोल, थारे बोलनो वे तो बोल, अटली मटली चुआचन, नी तो नी बोला दूँ मूँ तो, नी तो मूँ ज बोलूँ हाँ। सबकी दाण में थी लड़ो मती, ने मूँ बोलूँ हाँ, अटली मटली चुआचन वारो। है नी, हाथ मेल लो सब, मूँ बोल रियो। अटली मटली चुआचन, राजा गया दिल्ली, दिल्ली से लाया बिल्ली, बिल्ली ने मारा पंजा, पान वाला गंजा। यो फूटियो, टाटला, थारो फूटियो, फोड़, फोड़। कोनी, मारो नी फूटियो, अन को फूटियो तो रात दुड़ी गो, तने मारो फोड़ी दियो। अण में है रो के बिल्ली ने मारा पंजा ने पान वाला गंजा। जो मूँ गंजो तो थने मारा ऊपर फोड़ दियो, अन के ऊपर फूटी रियो, मूँ तो नी खेल रियो। तो शिक्का रोई आने। हे, हर दाण तू हर खेल में तू शिक्का रोवे, ता खेलनो वे तो खेल, नी तो जा याँ थी। टाटलो ज्यादा होशियार बन रियो है, खेलनो वे तो खेल, नी जा याँ थी। थी मांडे इतरू ज करो हमेशा। राम खेलो थी ने माँ ऊपर इल्जाम लगई दो ने। अरे कई कौम हो। हाँ यार, कौन खेले था कने, जई रो मूँ तो। दर्शकों, माँ के यहाँ देखो, देखो ये राम खेली ने, शिक्का रोई ने, आधो खेली छोड़ी चल जावे। देखे सोड़ से रही है माँ के यहाँ का। ने पहली बात थी होता होता यहाँ अटली मटली खेलो के नी खेलो थी, ने कौन कौन बचपन में खेलो अटली मटली, कमेंट करने बताओ यार माय। हैं? ने like, comment, share, subscribe करो, सपोर्ट करो माय। हैं? माय भी मोटिवेशन मिले यार। अटली मटली चुआचन, जय हो, चैनल सब्सक्राइब करो। हाँ दर्शकों, पेला आपी छोटा था जदी अटली मटली खेलता था, अबे तो कोई नी खेले। अबे यो खेल विलुप्त नी वी जावे। हाँ, भले शेयर करो वीडियो ने, ने चैनल ने सब्सक्राइब करो। जय हिंद, जय भारत।